¿Don Christopher? ¡Dios mío! María Purísima. Musket! No! Kay bajsem. Baja, baja. Hamam khön, hamam khön. Khana pa beyer. Khana pa beyer. Khani ma. Puru ang ito. Puru pumam gai. Malo khawa sum khana wa usin. Mada umau. Khana wa usin. Ijai thek de apoisin. Hai pa bei.